Shalom, selamat pagi, janah salam sehat ma hubanta haganupan. Bani sogod on, paima ipuka hita horjanta, jaloonta hata ni Tuhan, na gabe gogoh banta. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma somba nami hubamu Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Bani sogod on Tuhan, malas uhur nami marhitehon ni pasu-pasumu, na totap ijalo hanami. Janah sihol hanami Tuhan, mangkorjahon haganupan horja nami bani sogod on, ase hatamu ma Tuhan, na gabe panotap ronsi gogoh banami. Tarpuji ma Ham, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Bapa inang, hita ganupan, kuria ni Tuhan ija pe hita marianan bani panorang on, na gabe renungan banta bani sogod on, ai ma na tarsurat bani Pasalmen bindu 1 ayat 3 ihatahon sonon. Songon hayu do ia na sinuan i topi ni bah mardalan, na marbuah bani musimni, bulungni pe seng ra melus. Anjaha sagala hinorjahonni manjadi do. Dalam bahasa Indonesia disebutkan, ia seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya, dan yang tidak layu daunnya. Apa saja yang diperbuatnya berhasil. Amin. Ai ma dasni. Bapa inang hita ganupan, kebahagiaan dan berkat Tuhan itu adalah dambaan setiap orang percaya. Haganupan do hita on mangkarosuhkon gabe orang yang berbahagia. Haganupan do hita mangkasiholhon ase goluhta on goluh na ipasu-pasu Tuhan. Berbahagia dan diberkati oleh Tuhan. Parpasalmen mamungkah ayat on isobut do, ise do na isobut na berbahagia ai. Janah ise do homa na isobut orang yang hidupnya diberkati oleh Tuhan. Bani ayat 1 pakon ayat 2 ihatahon, martuah ma halak na so ra mangihutkon riah ni halak parjahat. Merekalah yang disebut orang yang berbahagia. Sidea ma na igoran na martuah, na so ra mangihutkon riah ni halak parjahat. Na paduahon, diberkati oleh Tuhan ketika titah ni Jahowa do harosuh ni uhurni. Sai titahni ai do ipingkiri arian pakon borngin. Orang yang hidup di dalam kebenaran firman Tuhan, menghidupi, mangkagoluhkon hata ni Tuhan bani goluhni, ai ma jolma na ipasu-pasu Tuhan. Halani ai, gambaran na isobut parpasalmen orang na berbahagia pakon na goluhni ipasu-pasu Tuhan, taridah do ai songon na igambarhon bani teks on bani ayat 3 tene. Songon hayu do ia na sinuan i topi ni bah mardalan. Hita ganupan, air atau pe bah, ai ma kebutuhan yang sangat penting dalam kehidupan kita. Ganup ari do hita mamorluhon air. Laho mangkorja pe hita bah do na porlu. Laho mangan pe hita bah do homa na porlu. Bahkan dalam seluruh tubuh kita, cairan itu yang lebih banyak. Hita ganupan, ketika isobut air adalah kebutuhan yang sangat penting, yang sangat utama, maka anggo lang adong bah bani goluhta on, tontu adong na hurang, bahkan lang pitah hurang, tapi boi do ai mematikan tene. Hita ganupan, songon suan-suanan, ketika dia tidak disiram, tanaman yang tidak disiram, maka tanaman itu akan layu dan perlahan-lahan dia akan mati. Hita ganupan kuria ni Tuhan, ai ma penting ni bah nongkanai ai. Jadi anggo igambarhon, ketika kita mau berbahagia, ketika kita mau hidup kita diberkati oleh Tuhan, maka digambarkan seperti pohon yang ditanam di tepi aliran air. Artini, tanaman na isuan i topi ni bah mardalan nongkanai ai, sangat berbeda ketika ada tanaman yang jauh dari sumber air ai. Tanaman yang dekat, yang na dohor tumang pakon bah nongkanai ai, pasti dia akan bertumbuh dengan subur. Tapi tanaman na daoh humbani bah nongkanai ai, boi do perlahan-lahan layu dan mati. Bapa inang, nai ma kehidupan on na igambarhon bahwa kita harus dekat dengan sumber air kehidupan ai. Jesus mangkatahon bani Johannes 4 ayat 13 das hubani 14a. Dob ai nini Jesus ma mambalosisi, sagala na minum humbani bah on mangulaki horahan do. Tapi na manginum bah sibereonkai seng horahan be ia sadokah ni dokahni. Yesus adalah sumber air kehidupan, na mambere hagoluhan sisadokah ni dokahni. Artini, lang boi hita daoh humbani sumber air nongkanai ai. Kita harus tetap dekat dengan air kehidupan, ai ma Jesus Kristus. Bahkan igambarhon do homa bani pardalanan ni bangsa Israel, bani Jesaya bindu 1 ayat 30, ai maningon gabe songon hayu jabi-jabi do hanima, na melus bulungni anjaha songon pohon na so marbah. Ini adalah gambaran orang-orang yang meninggalkan Tuhan dalam kehidupannya. Ketika kita meninggalkan Tuhan dalam hidup ini, manadingkon Tuhan, daoh humbani Tuhan, maka goluhta on goluh songon suan-suanan na melus ai. Tapi ketika kita dekat dengan Tuhan sebagai sumber air kehidupan na mambere hagoluhan hubanta, maka kehidupan kita akan menjadi kehidupan yang menyegarkan, kehidupan yang diberkati oleh Tuhan. Dong sada kalimat parpudi bani ayat 3 nongkanai ai yang sangat menarik, na ihatahon, anjaha sagala hinorjahonni manjadi do. Apa yang diperbuatnya berhasil. Hita ma na manggoluh ibagas hata ni Tuhan, janah mangkagoluhkon hatani ai. Tapi lang pitah manggoluh janah marbanggal ibagas hata ni Tuhan, tapi maningon do homa marbuah janah menghasilkan buah yang baik bani haganupan pardalanan ni goluhta. Gambaran orang yang hidup di dalam firman Tuhan, ibagas hasintongan ni hata ni Tuhan, taridah do ai bani buah na ipataridahkon bani pardalanan ni goluhni, tene. Halani ai hubanta ganupan, marilah kita sahali nari dekat dengan sumber air kehidupan, Jesus Kristus. Ulang hita mandaoh ase totap goluhta on goluh na ipasu-pasu Tuhan. Amen. Martonggo. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Malas uhur nami Tuhan bani hata-Mu na dob ijalo hanami bani panorang on. Ase totap ma tongon Tuhan hanami dohor hu Bamu, halani Ham do na mambere hagoluhan hubanami. Ulang hanami mandaoh hu Bamu, ase totap goluh nami on goluh na ipasu-pasu Ham. Tarima kasih ma Bamu, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen.